Ur ren Ngun mi Fel me tipachem, pwe sipwe ewisa ngeni ei angang. Wewen, nge ei angang ese tongeni an epwe fisioch ika ekkei aramas rese fen ur ren Ngun mi Fel o ren tipachem. Ei sokkun tipachem mi feito seni Kot. Iwe Ngun mi Fel ka receive pokiten om ka nuku met Jises Kraist a fori fan itach me won ach. Amen. Iwe, mi wor ren kapas eis, pwe ifa usun ur ren Ngun mi Fel? Ifa usun an emon epwe ur ren Ngun mi Fel? Pokiten mi auchea ena kapas eis, ngang upwe pwan tungorei kemi, oupwe sukino Paipen ngeni Kalesia sopun 5, wokisin 22, 22. Iei met a apasa: Era, iei ekkewe uwan Ngun: chen, pwapwa, kinamwe, mosonottam, kirekiroch, aramasoch, anukunuk, tipetekison me tipepwora, esap wor och annuk a u ngeni ekkei sokkun foffor. Amen. Ena kapas eis ngang apasa ifa usun ur ren Ngun mi Fel. Iwe sia tongeni break down ngeni non ru mettoch. Reita ngeni uwan Ngun mi Fel, ina sia fen anneani. Iwe ena oruan, reita ngeni niffangen Ngun mi Fel. Ewe kapas eis, ifa usun an emon epwe ur ren Ngun mi Fel? Iwe sia break down ngeni ru mettoch epwe fis non ena person ika ena aramas, iwe sia tongeni esinna nge a ur ren Ngun mi Fel. Nampa ew, ewe uwan Ngun mi Fel, nampa ru, iwe ekkewe niffangen Ngun mi Fel, ka sipwe pwan anneani. Iwe, a men auchea, iei usun ach sipwe kefin ika esinna, en leadership epwe esinna emon aramas ika ei famini, emon mwan ika emon fefin, a kopwe ne tonong seni ekkei wisen soukoa, minister, sou, ka soupetek won parum. Iwe, mi wesewesen auchea akkaewin ekkana leadership ika senior pastor repwe esinna ekkei mettoch non emon aramas epwe ur ren Ngun mi Fel. Chommong churches today ra osukosuk pwe ra chok wor aramas repwe wis, nge ese wor ren ur ren Ngun mi Fel, tipachem mi feito seni Kot. Iei popun a men wesen auchea ach sipwe fiti met Paipen a apasa. Pwe Foffor, iei ewe, ei puken Foffor, iei ewe early church Paipen a fos usun. Ei early church sipwe tongeni era nge iei ewe akkaewin church a keran fisita. Ekkewe ra pwan ewe church a keran form, ewe church a keran form. Iei ewe earliest church a keran, ewe body of Christ a keran form, mwirin an Jises Kraist a mano, a manausefan, iwe a ita nonnom ren ach Samon ika Samach Kot non nang. Iwe, a men pokiten ewe early church a keran poputa ewe church non na fansoun, omi chechemeni story, Ananias me Sapphira. Nupwen ar mwaken ngeni Ngun mi Fel, met a fis ngeni? Mano chok non ewe fansoun. Pwata? Pwe that was the early church. Kot ese mochen nge epwe wor corruption non ewe early church. Kot ese mochen nge epwe wor osukosuk me kokkotongaw non ewe early church. Iwe, ita ururun seni ena early church epwe feito, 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 generation after generation, tori ach ei fansoun. Sipwe fakkun tumunuochu. Sisap mut ngeni an corruption epwe tonong non mwichefen. Iwe ifa usun an corruption epwe tongeni tonong non mwichefen ika kokkotongaw ika angang non mwichefen? Nupwen sia chok mouno aramas repwe nom non leadership nge ese wor ren ekkana mettoch, rese ur ren Ngun mi Fel, rese wor ar tipachem me feito seni Kot. Pwe ewe verse era, nupwen repwe wor rer ekkei, iwe repwe tonong ani ei angang. Amen. Wewen, without ekkana mettoch, iwe met epwe fis? Ena angang epwe osukosuk. Amen. Mwareiti Kot. Iwe sia break down ngeni ei mettoch, ur ren Ngun mi Fel. Aewin, uwan Ngun mi Fel, oruan, ekkewe niffangen Ngun mi Fel. Iwe nupwen ekkana leadership repwe kuna non ekkoch aramas mi wor rer chen, tong, pwapwa, kinamwe, masoutam, kirekiroch, meinisin ekkei, mi tongeni apply non ena physical work. Pwe soukoa, iwe, ir mi fori ewe physical work, ewe angangen mwichefen, iwe ewe spiritual work, is the pastor. Awewe, oua finano ewe mwan epwe serve-ini ewe mwichefen. Ina met re fori non Acts chapter 2 ika Acts chapter 6, iwe ekkei mwan, ekkei finita repwe fori angangen serve, serve-ini ewe inisin Kraist, angang ngeni ewe inisin Kraist. Nge resap chok tonong, nge ra chok mommot, pwe esap ina popun ekkei finita. Amen. Iwe, nupwen om fori ena angang, ke fori non om chen ika tongei ewe inisin Kraist. Nupwen om fori ena angang, ke fori ren om pwapwaiti, pun en mi receive-ini Jises Kraist pwe Samon me Chon Amanau. Mi wor ren kinamwe non om serve-ini aramas. Mi wor ren masoutam, kese, ke serve-ini ekkoch souneng ika ekkoch aramas ir mi chien minafo non ar souneng, nge ir mi fen pwan ese ngai muru, nge souneng ren ena masoutam ka fen pwan sou. E, ina pwata mena auchea ekkei, ifa ewe uwan Ngun mi Fel epwe wor non emon, me mwen om kopwe fini ngeni epwe fori. Ia. Pun ika ese wor ren ekkana uwan Ngun mi Fel, ika ur ren Ngun mi Fel, iwe epwe osukosuk ewe section non ewe body of Christ. Amen. Mwareiti Kot, ai ka chemeni ewe mwan, mi taro Tanis, ekkewe fansoun ach sipwe nom non wara ren non campus. Iwe kan, ewe seni ngeni ewe afanafan, iwe nge, chommong mwichefen ikenai ra osukosuk. Ra chok osukosuken aramas, pene we a, repwe wor wiser non mwichefen. Non ai rongorong non ewe fansoun, ngang mi ekis takin, non ai soweweiti, iwe ua akkanneani kapasen Kot, iwe ua weweiti met ewe a apasa. A osukosuk mwichefen pwe sia chok, kopwe eto pwe kopwe wiseni ekis, nge ese wor ren, ur ren Ngun mi Fel. Kopwe eto pwe en aramasei, kopwe eto pwe ka mi sisinom, kopwe eto pwe en emon ka member for many, many years. Kopwe en emon member for many, many years, ese pwongeni kopwe ne emon soukoa ika emon finesi. Pun emon mi tongeni mot, mot ika rutan non mwichefen, nge ese ur ren Ngun mi Fel. Amen. Iwe, omusano pwe pwan watte ei kapas eis. Ifa usun an emon epwe ur ren Ngun mi Fel? Ami fen auchea ei kapas eis. Epwe rongorong ewe mwichen Sunday. Epwe rongorong usun an Jises mano fan itan, fan itach meinisin. Iwe epwe wesewesen nuku non ewe angang Jises Kraist a fori won ewe irapenges. Iwe i epwe tongeni receive-ini Ngun mi Fel. Nupwen a nuku met Jises a fori fan itach, a pwan fiti Jises ne mano, a pwan fiti Jises ne manausefan, iwe i epwe receive-ini Ngun mi Fel. Iwe epwe pwan apasoch, oupwe iotek ren Kot. Ika oua fen nom non ekkei position, iotek ren Kot, anisiei pwe kopwe ur ren ekkewe uwan Ngun mi Fel. Amen. Mi wor ei fansoun epwe pwisin clear non ai ekiek ai ua weweiti och mettoch. Ese watte ai iotek pwe upwe churi aramasei. Iwe nupwen ua watte ai iotek pwe kose mochen kopwe use ngang pwe upwe tongeni use reach out ngeni ai famini, a fis, a wor asam mi su, ai tori kuchin, aporausa ei gospel of Jesus Christ, iwe fan. Iwe pwan ina usun, ika oua nom non ekkei wis, pwan iotek ngeni Kot, iwe repwe ourai ren ekkewe uwan Ngun mi Fel. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe, sia mi akasilu, achocho ne breakdown ngeni ewe uren Ngun mi Fel, iwe ewe uwan Ngun mi Fel, ewe uwan mi fau.